Hâm kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, long Manila, kung Philippines, ple le hâm, teng ku cha pi wa e ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke ti nyau khap kang i, hâm kyo di bun blom ni ton che no. E nang yeo e ti nyau, hâm kyo nya khe ta ang Rumai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bun e ti nyau lai, tang hâm ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 ne u bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam nang ka bun no tkui. Au i mu nyi o, nang ple le hâm cha pi wa e ton che o. Khui tang ju phu ki ju Chau Phia lai. Lu si un du kun ma ta ya pi wa e ke ton che ton i. Ke i goi ton kung ton lon ton di ton den. Ke i yau la ti nyau kyo tra Chau Phia tang khap kang i hâm kyo di bun blom ni ton che ton i e de de dang dang. E goi su me e ren la hum jing gai lai la ton miu ton le. E ren si ma nung ong pong si ma nung bun ton che ton i. De e bun kham cha cham cha ki ju ming la de Chau Phia teng e ta si. Phan ta sngai ndi. Pang sing ka sik sang klang de bu kyo tra Chau Phia ta pi wa e ke sngai ndi. Pang sing de blom tra Chau Phia ta pi wa e ke sngai ndi. Ken kyo tra an da goi khet no khet phe. Tang kiam Petru 1 blak dang an 5, blak de 7 to 8. Tang keng kiam tra ni sien da te. Ko mu, Chau Phia tơ men de pe, pe te ap de du ka sing mu, pang pen pe ta no nu no nyap ke gidi ta an Chau no. Pe goi kam no kam phem pe no. Pe goi khet no khet phem pe, chi goi pai na un no. Ran su pe i mu kun song, an i bai kiang si, i u un di, ki hle la hroi, cha nang gak hum ta, che pa nang hum an di. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Sai vi tơ la tang tai kam pha ni. Cha nang da ta, goi pio goi tkui. Goi nim kai, goi saya di, an dai po ka kai. Sai bi gen tơ bu, tang keng kung e, rai kung e bu da. Ko la hoi pe u miu, hai de bu pe u miu. Pe yoka, ku wet da i ma, e hai katu kenya de. Wai hoi ta pe di, sam pen de bu, pe katu ke yu. I mu keng kung e. Kung hlang nyam yen hang, hai katu kenya bu, pe em dang, kai pe ing san le yu. Ti ni ma bu na ma panang hao koi. To ta bai jen. I mu klak ma, pen noh nun noh nyap. Sum hao klep, sum hao gyu gya. Klak ma, sum hao la kon wa. Klak ma, sum hao kun ma ke. Tang keng pe gri. Klak ma ka pen dum yong, ko mu bai jen. Cha nang ka pen la, goi nim nim di, an dai po ka kai. Pa bai jem jen ma, an ni be de long goi nim, tang keng ju ta a sa e. Mu le Chau Phia ha. Ko mu bai jen, sing ka sik sang klang de bu blom tra Chau Phia, panang bu ne Chau Phia ta e ton che sngai ndi. I mu tang kiam tra Petru 1 blak drang an 5, blak tre 7 sien da. Ko mu Chau Phia, tơ men un pe se se. Ka sing mu, pang noh nun noh nya pe, pa pe me. Ap de ta Chau Phia na. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Yam katu e ta kin dai yam me ma. De e sama ap de ju ta a sa e ta Chau Phia. Lung si mu. Chau Phia mu an ni tơ men e ta se ha. Tang keng ju ta sa e. Sa e kam hnyem kyo tra an Chau. Sa e kap hao to kyo kati Chau Phia ta teng e. Sa e kam hnyem kyo kati an Chau ta teng e di. Ka sing mu panang katu kenya de. An ni jeu i jeu. Pi seo an ni nang ta ket de. Tang keng ju ta a sa e pa pe me. Chau Phia nang ket kang de teng e ta se ha. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. Tang keng ju ta a sa e, sa e da, nang te la, hao to nda an tra Chau Phia. An ni nang yah nang kau e. An kun po ka kai. Che me nang mu, che i nang yah nang kau e, mu le kun song ha. Tang kyo tra Chau Phia ma, da ple un. Tang keng kiam tra Petru 1 blak drang an 5 blak de 8, an da ple un. Koi sati to kyo tra na, i mu ran su pe, kun song di, an bai po ham ki. An gi yem nang bun la, kak che me di. An gi hrai un e se se. Ko mu bai jen sing de blom ta kun ma ta ya pi gu wa da e ton che ton i. Chu gi im goi e ta teng ka tai teng loka ni. E nang katu de, mu long kin dai. Ton miu ton le, pu mu miu ma e nang katu de u miu. Pa bai ma, yam katu e ta goi keng, di kin di dai ka di. De e nyem to hao, kyo ka di, pang un Chau Phia ta teng e ta se. Se vi tơ, tang keng ju ta a sa kru miu Itrila ke. Chau pia sui la Mose ha te ke yung hao ke pa kung Kanan. Pang un chau pia ta, pang un ka di sa cha chau pia ta teng ke. Pa bai ma, i mu kru miu Israel ke. Yam katu de ke ta kin, si ke win na lu, ke win na lu de le, pa bai goi de ke pa kung Egypt. Yam katu ke ta kin dai, ke am na lu de ma long ke chu. Pang ren de chau pia ta teng ke. Yam bu me pang hum ma chau pia kia de pang hum. Kia de kumun. Cho le pa plo. Yam et ke ta em ma, chau pia mbiai de em, na ka ble de tang ma. Chau pia ren de, ka bai than jen ma. Yam katu ta kin dai, ke na le wit tang bu a piat ta chau pia kai Mose. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Yam katu kenya e ta noh ngi ngi ai. Yam pen e ta noh de blom biai. Chau pia sing de e na lu, la noh dang ta an chau. Chau pia sing de e moh man ta an chau. An chau sing de e noh dang ta an chau. Pa bai cham jen ma, e ti ni. Yam katu kenya de e ta noh de blom biai. E gi hrai le e noh dang ta ti. E gi hrai le ani sang ta long ka tai kampa ni. Gom u bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. Mang ta chan de. Japia he vơ de un, ndon cha e. Japia he mbia e ple un, ki chu mangla teng e. Tang khen ju ta sa e. I nang de nya ai. Mu le pa long tang hnyem e, lo ka ton mon un, ta an chau. Sa bai jen, i mu ki chu mangla, pang bu tam yeu e, pang bu be e ta la de gen di, japia nang mbia e de, ren thiu cha e ton che ha. Gom u bai jen, i mu kiam tara japia. De un, blom ta e ton che. Ka sing mu, pang pin e ta no kin, no hnyap, tang ton miu ton le di. Ap de ta japia. Sa e ap de ta japia di, japia nang tu min lo teng e. Japia nang tu min un po tang khen ju ta sa e ta se. Ka sing mu pang ka tu e ta lo ka nya miu me bu da. E lu le no dang ta japia. Lung si mu. Miu ani jeu, miu ani nang jo lak e, pi seu yo ka ku cha ku miu, che me nang be la giet kang de, mu le japia. Gom u bai jen, yam ren hum e ta, ching kai lai la bu da, yam la le e ta ndam bu da, e goi di me bu da, e lu na lu, kyo tara japia, tang khen ju ta sa e ta se. Gom u bai jen, sing de bu blom me la ta sra di u che. An le la ho klang kyo tara japia. Hok ka jung gu le ka jung doi. Me la cha u sngai an chi hok ha la nya long nam san. An chi giet da ka. Pak hok. Gom u nda nam san ai ni njeu po ka khai de. Lu sen ndan kyak te nya me mo. Mu du ka du lem. Mu la teng gong teng la sa ka cha le i chuk mo. Bu me yo. La lai si. Gom u bai jen, i mo ta sra di chi man su ta japia. Bơ ket de sngai me, an he man su dang dang. An he hom dang dang. Bơ me an man su, an da: Ơ japia ơi, un sti no. Ka du lem po ka khai. An na un mo ta japia te. Ba bai mo, an yau japia. Pu un sti, pu yeu ta, tang yau kyo man su, an lei ma, ka pen ka du. Pang sing da mu, kap chang nai ni, i mu tang khen jo ta asa e ma, he ka cham tang rim ka du lem da i, ko mu bai jen, e lo sama lai da blom tara japia. Tang khen jo ta sa e ton che ton i. Jang man hau to kyo tra. Tang khen jo ta sa e ton che ton i. Pun ta sngai ndi. Bun la ka sik sang klang de. Kyo tra ta pi wa e ke ton che ton i ma. Khui to po khai o. Ke i yau la tang ya kyo tra japia ma. E koik su me, jang su me ma de e bun la phi lo ran. Ku cha ku myu. E len si ma nong o pong si ma nong bun. De e bun la kham cha cham cha ki chu mangla. Tang khen jo ta sa e ta se. Pi wa e ke tang yau lai khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Pun ta khap ka ngi sngai ndi mu le thnyen ha. Pi wa e ton che ton i. De e bun long koi nim chau. De e bun long nok wa chau. De e bun a kyu ki chu mangla chau ton che o. Pai nok bo e tang yau lai blom tang sngai ban. Ti nang bun e ta la tang yau lai khap ka ngi ham ku di bun blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45 ka se man mu. Tang megahertz 11.15 ha. Pi wa e ton che. Nok tang yau de blom ton che o.